Untha le no ukri hi ke to. Untha buda he mu ukri sa, puko sa asam le ba wo se, puko shi le no, untha hi ma fe mo shi se no po wa, delivery mu, no te shi pe ke se, puko hili ko le va se se, chi zi tu ko le va se se po wa sa sa, untha no, Unyi shi seve, use shi, sisi lui khasi bamo. Sisa ubo sana, uma ko dibi bishili, fresh no, uma dibi shili, dry ko, uma dibi shili, sebo sisi kuto sa da shi, hihi business le, hihi ta very, sisi ko lamu kichi zo no, Kichi he shi bungu, mani ke do. Cancer bizi ko, sasa uni khasi no, chapata bizi no khasi, le dry je, khasi mus khosas no la sisi, khasi mutsi praza ko le bizi ko, ko ko le, si bizi, Sisi bizi sasa, thakal le sasa ko ko no, uko brother ta sa je lukse sino, voze le shi official program to mujit sino, sbi voze pe mo. Sa, uko introduction ti sa se pora zun se wa le, pom de le shi, uko no Karbi Anglong, Assam le, uko office pa, sa sa, sa ne ko sa branch pa da he we. Sa, usar tu sa se, zero base ko de. Bis no ko, uthai hi bus no, kichi ko nai, sa sa, business yi, shi ko pe na, bus no, ke pose se, uko sisi, ukele, o tatu sila la maku kenai, ukele ke tsosi, ukenji, ye, uma ko di bish li sisi, kumse li zo me lo to ye. Isi sa sample da me. Acha, acha. U sample, sisi ke ye, sisi no pe mo sisi, ma. Brother, itu International market ndu tava sasa, umano kekho keki shi zina no, ko teki zino, sese no, ko ibi chapata bi zino, shi zino de umate do, ala use umate do, shi zino, krak na, krak zino de, krak mu, ye pe, shi zino uma se bi, Fix mo, uma se sa se, se bi mo. Uko pu phe uko tsara do. Mo uko head office no Kaziranga vele uko ehija Assam le uko keme no je uko sub center pe. Ba mo uko po so ro ko so ko. Vele sele so supply ki ze no yike hi lami. Le ke pot kole hi thil ina ha sopo ko interest ne te no ma thi do shiri su su ke pot tel ina sa thil sa lo thi do so mi pe ke na ko no Le executive member le membership le ba no hi bi sa ID card hi bi sa pe hi bizi pela mo sha, mo hi bizi pela ta sa su, iko hi daru sa ko hi no, ko ta yo mo. Get lo ko te yo mo ka capital ri ko si ba yo bele ID card a lu ta si. Ko ta zo problem pa ma to. Si la no organize de yo, pero de ko mu ba so ko no, ke mu collection ko ti ko ta ta ro ti si. Ano registration me te ano executive member te ID card yo ko ya kira ra sa no. Ke mu ko ta ta chi ko to ko ta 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 to. Mo re ke mu ke pro ke mu za ko ko pe de ta za gari che ba ta za ko to ko pe da chi ko. Sa sir, je ko or ko sun ko. Te te ti tu le no o ishi do se le re. Shi te te ti tu. Ha, yo se ji pa se. Se ko se po se ni do. এইটো হৈছে, আগতে এই নাগালেণ্ড ষ্টেটে আমি খিলাব, আপোনাৰ এইটো 5 ডিষ্ট্ৰিক্টে চব ৰাইজে খিলাব। এইটো খাই কিনে আপোনাৰ কেনেকে ভাল হ'ব না, আপোনাৰ খুচি হয় না, আৰু কেনেকা দাম হ'ব মাৰ্কেট, ইণ্টাৰনেশ্যনেল দিব নে, আমাৰ North East India দিম নে, নে নাগালেণ্ড ষ্টেটে এইটো খতম হ'ব নে, এইটো পিছে হ'ব। মানে আমাৰ হৈছে যে ছ'চিয়েল অৰ্গেনাইজেশ্যন হৈছে আমাৰ হেল্থ বেনিফিটটোৰ কাৰণে। আমাৰ বহুত ট্ৰাইবেল মানুহ পাহাৰ এৰিয়া না কষ্ট পাই কাৰণে আমি একটা লাইন আনিছে। এইটো ভালকে আপুনি এই জানিব লাগে এইটো। তাতে কোৱাটো এটা কুৱেশ্যন। এইটো লগাইছে ক'লে কিমান চাউল? Check na. No, so no ni nam da de le. Che ka da mo. নেকি এনে বহিলে ডিছকাশ্যন কৰিব, ডিছকাশ্যন বহিলে মহান কথা কৰিব, এনে কৰিব হ'লে। বহি আমাক বহি কিনে ডিছকাশ্যন কৰি থাকোঁ।